No habrás gustos cumplidos, simplemente soberano. Alegrando corazones he dicho, te callas, pulque, o te pego un trago. Pariente, si crees que puedes, puedes. Somos hermanos de tierra. Ni muy, muy, ni tan, tan. Soy yo. Ay, para todos nuestros hermanos oaxaqueños. Desde la tierra mixteca, para ti. Bailemos parejitos, bailemos parejito. No que no bailabas, pues. Ándale, chaparrita. Así es. Y que el cantinero me sirva las otras. Está buena la música. Esa no, esa no. Ahí te va, paisano, pa' que la baile, pa' que la disfrute, así como nunca. Vamos, vamos, oiga. El 24 de junio. Música hecha de corazón para todos. Ahí los saludos para todo México. Allá en Guerrero, todo Chiapas, hasta Hidalgo, mi gente de Otomí. El gusto no es de color. Al que no le gustaba mi gusto, puro soberano y ya. Y dice Peter Junior, este es el gusto que no tiene frontera. Y quiero ser la voz alta para muchos corazones silenciosos. Vamos para allá. ¿Por aquí no? Sí. Allá al café. Ajá. ¿Qué pasó? Ah, no, mira. Xavi nta taxi nta yoo ni nta. Ntiaxi koo xee nta nuu nta nuu nta chaja. Este va no sé no ra. Soka. Tasa tu ñunta chini ya xini nta de. Xavi compañero ni antes. Dios no tau xini ka va. Ndava ta. Xavi, ña ni ya nta kai ya yo. Un ratito más les voy a cambiar los platos. Dice que tiras boxer. Casa de ella. Ya no, ahorita. O renta. Están rentando. Justo. Ni kusuchi loo ini chi ntakua kuni chi. Kale la puta. Chiva ni ku ta ti. Ikuvaisia ta. Ikuvaisia. Su ña'a na ka xa xikora kana kue'e va na xi'in ra. Nana kee ni chi na xaa nana ini, kuu ka na na kua ni. Sa chi iña yoo ta ve'e ti ka ra, ta tu'un sasii ta nana na ti. Nana kuu ta kuu na, si ko ta koo na. To si ye o xintena ra sa kixa va yoo ra sii ka ta sii ta ki ka. Nakasata video esto. Nakasata. Nakasata. Kuv ni ku aista kuu mi ya. Kante sukua'a ntee tika ita ntee. Na kuitia ra xaa ta kua nii va tii. Ya me ito. Da color da tu ha ra. Xii ra xaa rosa. Koña xiko ra ka te viti. Koña xiko ra. Tam xaa ra. Koña xiko ra. Koña xiko ra. Ko te nen chinu cha ra. Nen chinu cha ya. Chinu cha ta. Dai ta kua ya sa kar xaa. Te kua nda te to tan chinu cha. Te tan sa kar xii va. Te venta ora tu suva ara ni. Sa será ke era, como era. Sa ke era. Sa que charla no chica. Te venta ora. Ra ni nun ni ra. Va'a yoo ra xini so. Santo xa kee ra ra ni. O saba. Ne ku ni. Yesha, aun ta kan kumi manda na ka. Ra kee ra ra sta. Ra sta tok so ra. Ta ni va ra. Ya kua ta kua sisii ra. So con el que yo sa sta. Ko si so ra. Hasta de sabor. Sakamacha onda ni ko ta. Tami ko va un tu xava chini ta xiko ra in. Xiko ra nu ra ni. Xiko ra nu ra ni. Ta tun de chini so sa ta tun ni. Ta tun xiko pa ra. Na ko ya ra de ti ko maestro sa. Kua, kua chi ya to si ta ko ta sa yo to. Ko sa yo to. Ko si to. Si ta sta. Si ta. Si ta. Ko tan ti. Nanda ko ta para. Nanda para. Bueno, eso no, eso. No es directo. Bueno, entonces, no, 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 no. Nda xia ri, ya ya ni kasa chi ya. Tu ri ta va'a ri. Ka ni ni me va'a ma. Ya me nda va ra. Ko ko ka ta sa. Va'a va. Ko nu ra. Ni ko ra ka te. Oh, ni iyo va ndi ko ri ka ko ri. Oh, ka va ra ni ri ni ke'e yo. Ta xa ndia ko saa. Xa ndia ka'a ni. Inda chiño ya ta ni xa ka. Ni kua aya ni ke'e. No xi ne ra cho'o den. Oh, no xini o ra kesa. Inda chiño ya ni kivi ni. Ajá, saa. Xa ndi kixa xi tu, tu kava ra tu. Yo ve kava tu ni, yo ve kava tu. Kava sta xi. Na ku ta nda na ora. Na ku ya ra. Oh. Nda va. Yo ve ma. Nda ra vali chi. Kama nda chi chi ka. Ndakava ti ya kanu. Mii tika kindo'o ika nda ya. Kontar vixi va, kontar ni. Ñu ñanda ña tamii kisa na manda. Inda va'a ya. Inda va'a ya koo saa. Inda va'a ya. Saa ya nda tu vaxi ku mii tu ku na. Saa ya nda tu. Xamba, kusta kua mia. Xa ra. Xa ra. Ya yo kui ya ka. Basta. Ko ni ka tu. Na ni ka tu kata. Ka yo kui. Na ko ni tata. Nda na ko. Ko ni. Na de ta ra vu. Na ko na ta ra vu. Ko ni ko ni ko. Na ta ra ko no ru xi ni ko. Xa yoso va ti lo'o ka ni. Ni iyo tu xa'a ni. Kua va ya ka ti. Ko kavi na ko ni. Ni yo tu chi chava. Va'a va. Ñu'u re cha sa ki ta ka. Ko'o ko na ko'o ve ndo. Koo. Ta kachi ra kixi va ka ni ko ko, ta kachi ndi ta xa'an chi ra saa ko nde ko. Oh, ajá, saa. Ra kachi ki saa te ko ka yo ra. Ni kini skaku nu na aya. Ajá. Ña nani vaxi lo'o ka ta koni. Oh, lo'o ka koni. Oh. Jiva. Ra ni ra. Ra ni ra ni. Lo'o ka na ra. Ñu nda ka pia. Ka mii ra ndio ra ni kixi ndu xa'u ra tandu xiño ra kuña. Saa cha ka i'i ya. Saa ta na koto ni ra ku ña ka kote ra ni. Sa ndi'i ra cho'o cho'o kii kua'a ra ni kachi ka saa va. Sani vita kue xini ña ava vixi sava ra ña vixi ra ku ni'i ta ti ra. Sani. Gas. Ya kirima, si mi yo. Savita ra, ta vita ra. Ndato'o lo'o ka'a xito. ¿Eh? Ka'a ndato'o. Ka'a ndato'o. Vaya, ya, ya, otra. Sí, kava tu tuku ve'e ta. Tuku ve'e ta. Tuku ve'e ta. Lo'o ka ra va. Lo'o ka ra. Ra ndu. Ra ndu, ra ndu. Mii ta va ka tu ra ni. Ra ndu, ra ndu. Sa cha ka ti, chi mii ra lo'o ni. Lo'o ya tu ra. Saa ni. ¿A ña ka ndu xi ni ña? ¿A ña ka ndu xi ña? A ña ka ndu xi. Saa mii ka ndu xi va ka va tuku ve'e to. Tuku ve'e to. Na xina yo tata ni, no ta. Vali, chan, yo to ka te vi. Tu ya chika sa, ña ndi tu sa, chika tu ya chika. Sa chan chan tu. Inda to ka na ya chaa ni. Saa ni ya ko kana ni ti ya cha ko kana. Saa ni. A ko kana ni ari a na cha ni contrato. Kana ni cha. Saka ya dos, stop. Saka ya no. Vika ya, vaka. Na no tan. Ni no no. Ka'a, ka'a, digo, ka'a. Kua da da vaku. San sa ku ra ya ka ina ya ku ra. Mii ra ndi lo'o ni va ku ndi ra.